Micta miro kicikaw, mekwa pipon. Aniki nicocanik Cawerim kirika Wacte nta cockwatahawok kirika octesiwawa Canok. Sokipociniw, pekatc papakiciniriwa kona. Micta mikonaweciwok. Micta mirwepariniw. Micta nakasiwok Cawerim kirika Wacte kitci takocinitcik ka ici cockwatahaniwonik. Wapamitisowok aci e taci cockwatahatcik. Canok witcihew Cawerima kirika Wactewa kitci pisikamiritci ocockwatahakaniwaw. Tecikotc posiaparihowok cockwatahakaniwikamikok. Kotcitawok aka kitci aripeckakik ocockwatahakaniwaw. Micta aric matcikatepariwok. Aric kackitawok eriwek memantcic kitci cockwatahatcik. Pakiciniwok. Octesiwawa witcihikowok kitci pasikotcik. Wacte kotcitaw kiapatc e cockwatahatc. Minawatc kiapatc pakicin. Canok kotci witcihew. Nama mireritam aci Wacte kitci witcihakaniwitc. Ni kackitan ninicike kitci pasikoian. Cawerim kewir pakiciniw. Koski pakiciniw. Kakiteremo. Ni micta aieskosin mocak e pakicinian. Nin ni wi kackitan e cockwatahaian. Itiko octesa: Ki ka ni kackitan. Mocak ni kenin ni pakicinitai ka kitciparian. Ote pe ica. Ki ka tca takoskenitonano. Cawerim kirika Wacte takoskenitowok. Kiketin matcikonewok Canoka. Petakoniw e kitotakaniwonik. Micta mireritamok awacak e cockwatahatcik. Eriwek sa Canok. Aci nama pakiciniwok e cockwatahatcik. Kek pe nokosiw atcimocic e petcimotetc. Ka ici cockwatahaniwonik e pe icatc. Micta mireritamiciw e wapamatc awaca e pa cockwataharitci. Ekoni tca e mikitatc. Posi kwackotiw miskomik e micta nosanehatc awaca. Pa tetipapataw atcimocic waska awaca e nanipawiritci. Kotcitaw e kwackotitc. Tato tca e kwackotitc, kekat ko micta ocacin. Micta papiwok awacak e wicinawatcik atcimocica e kotcitaritci kitci pamipataritci miskomik. Matcikwasko anaha atcimocic Cawerim oskatirik. Ekoni e kawepickakotc Cawerim atcimocica. Pouf! Otamitiecin. Wikowe maka nanokwatahiko otactamikok atcimocica Cawerim. Nama! Micta kokwepinew. Wi kotci makonew Wacte atcimocica. Ekoni tca wir e pakicinitc. Micta pamipataw anaha atcimocic. Icipapataw nte e nanipawiritci Canok. Ni wi matcan, itew Cawerim. Ni micta aieskosin aci. Itew anaha octesimaw: Ki wi matcan? Nin tca iteritamapan ki ka takoskenitonano e cockwatahaikw. Itew Wacte: Ehe, ki ka totenano. Nikanik tca wir octesimaw kata ici nanipawiw. Minawatc anaha wir Cawerim nictawitc. Minawatc ickwaianik Wacte. Aci tca nta micta tetipaparihowok e takoskenitotcik. Tekaci tca nama ki otci pakiciniwok. Kek petamok e mikitaniwonik. Minawatc ki pe takocipataw atcimocic. Wacte wicamew atcimocica. Kewir ki ka witci metowamano. O, matci, ehe, itew Cawerim. Itew tca anaha octesimaw: Ehe, tapwe, nin ni ka matcikonaw. Aci tapwe takoskenitowok. Tekaci tca pa tetipaparihowok kirika e petakonik kitotakaniw acitc e petakosiritci e mikitaritci atcimocica. Aci ati pakicimo pisimw. Aci actew kitci matcaniwok. Cawerim kirika Wacte maninamok ocockwatahakaniwaw. Omaskisiniwaw tca pisikamok. Micta aieskokatewok. E atimotetc Canok, kokwetcimew: Ki petenawaw ani ka itwemakok e motewok konik? Ehe. Itwemakan ni: Ckrot, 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 ckrot. Ka ickwa takocikik omikiwamiwak, ki ocitamakowok okokomiwawa kekociciriw. Pakwecikana acitc totocinaporiw. Ki micta miro metowewok ka ki pe kicikarik.